Gani ya, bikin ma ba? Baki, baki masa, baki bilakin ma ka. Acha. Baki bilakin, no niimpa do, baki lakin do lepa do kunii. Cigarette bika, taron tiika, posa bima kora baki nelo, posa bi kora barasan tiika. Ma, bika bilakin ma, ho posa bila lalii mi lawe, kalo ma ko bilakin ma, baki ko bite ma. Wah. Ayo siilo mood aya ma ta ke, siilo ko malu masa, siilo ko biasa ka. Niim kapajar, ngo mood aya ma. Aro aro konchi aja jatra miila kharab do. Baki ko bilakin ma. Bilakin ma lo da? Ma, ma, baki bilakin ma. Bite ma lu do ka. Acha. Bite mala yo. Ke record ya. Mo dukan sal dula. Cigarette bite mala yo. Ngo lusii ya. Oh, mo alu kate ma no. No baki pa masa lutonii. No baki pa lucho. Niitan niitan pa lutonii, luko da ka. Niijika baki awa ya dokula la baki choki mi miilami ash lupa lao. Niimi niitan mi mo niimpa lutonii. Ya, sa. Niimpa ayo menii ma. Menii da chipala yang kala la ngo konto yo jat la la hopa cho niimi we. We menii ke ma bia lupa la. Ayo mo hinii ma pa ada ma ke. Hadi mo pa yung kon mo kara chipala yang kartenya. Ma ngo ko talal tension do. Kantu. Kosas. Ti mo jol toy. Ai, so ka paji dunii nii, guna arta banii nii. So aj monga ka paji ato mi ardu nii kapa masii ya. Ma, paji kapa ma ke a. Siisi da mo ati da. So paji dunii da kapa ma ya. No ago ya atela lusii ma. Ma, ago ate ma ke. So yo ngo hendre hendre ate to. So dato na. Hiila arta banii na ko. No cigarette bite mala bulut no. No cigarette bite mala dukan sal dula yo. Record do ya. Baki pa ko bite mala mana. Pada pa bisi lasi ko da bisi lasi lutonii. Niim baki pa lunii. Niika baki abdo ko no hoja hoja bina kuma. Baki baki la nii baki do ha. Jahe jahe pale dokunii baki. Jahe salu no ha. Jahe posa ajo ha. Jale niika mi ngo posa le ma no, jahe niimpa ka do. Niim siilo bali bistok lo. Jahe jahe diinii posa tengos lo ngo posa na na. Ni te nom garai janjalu do na. Ma, baki baki bite ma. So luar ke maki a. Niim kana no bai bala tapa la. Sala nii. Siino niimpa kana? Si posa lanan ke a, ATM. No posa niimpa no asin jabu to. Sir game ya bila ma no. Wala don sa taya. Nyim ke mata. Ya mir ka nyim ke mata. Nyim ke la. Posa biro ko ake so no. Ha? Ka posa, posa bite ka na. Oh, bite ka. No niimpa ka apa luto ha? Posa bite bisii ke. Niimpa ka apa luto ha? Ngai lagi do no bikin do. Baki ko bilakin ma. Niimpa no ha? Ni jadi kena sis no. Ane aba tamu luko te, ngo a lumdai no a. Ni luko. No ane aba luko te na. No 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 na. Ha? Niika luko so. Ha? Niika luko so kin do. Niimpa? Siapa luko te ya? Balian. Ha? Ni ka tak to ko ni na ma. Ha? Ane aba tamu luko te. Ano tu do a? Niimpa? Niimpa? Nung pala ba? Ha? Ha? Dito ka sis. Iyo. Aba tamu luko te. Oh, ari da si sa a. Hindi na ano. No aci kan bikin menu. Ha? No aci kan bikin menu a. Niika ane tamu lagi ane ane aba tamu. Tayo na ka a. Ano yung nabaliday ko a? Bikin mala. Arda so ako kanya a. Ane aba tamu kon kata so a. So ako kanya dunii a. Ari ka kasa a. Aku mau mulai tu pakai. No, rinii nii so rinii ako kaya ka. Ho kasa. Ane aba tamu ru mebra so a. Ho kasa. Ami asi mi ngo nyanyi siiniiko nyanyi kempa aka butii liiku ka. No na. Ma, niingo choba alpirina. Posa gani meka redero alii kuna. Ke mo help kudo yang kelio. Help mas rambo. Runu aruma ngo posa gani mo help kendo, ani rida biku so da, rubo da biku so da, niida kalon ni yo. Bilo aro lo ni tai kuna. Posa lupa mo tagii mi ki hada suduran. Kamu ni miitola. Nii miitola tagii nul tisun ha. Nii miitola mo. Posa bisa kalo nul miipa la ni tapa. No tama mo paune. Tagii jiban nul siala. Dai mo paune, he ko liu a. Ni tapa mo pa ma. Ni mo paune. Ni tapa mo pa no. Ni mo paune la. Jiban tagii. Ha? Ni mo paune la. Ni tapa mo pa no. Dai mo paune. Jiban tagii. Ni mo paune. Ni tapa. Ni mo paune. Ni tapa jiban tagi no. Sutai no. Ini bola. Jira dungu tena. Adio gamu dato. Mul tas sini na la cho. Hai, kato ini. Ini punya ah. Mo ini siapa bus dengan keleo. Ni jije bachi. Posa bisini kuma pa mi mutu selamun doya doya. Dolo di mario. Nira tagi umru ni. Start ya bona ne no. Muji mo bala mus doa. Jala hal done no. Mu style style. Achha, ni mu kapal yo ata. Mu da do ke a je ba no. Niim kapa kapa to, hal hal done. No start bondu meno. Eso. Ma. Asu tel giimpa masuya. Muka mara ta. Takaran sa. Ni tel kis doa. Tel ya kumano. Iyo. Ini kunyo. Tel giimpa no ke start nola takyo. Inga musio. Ngo lo tel is gudu ya, uncle yo. Istri chai bo, ngi chai keliong do. Hal do. Oni nama sikuno. Na lastu nangki solo kuno. Siga jeng alus ni tau. Kake to. Kulok. Tengok ada mana sa. Ijo. Telan temle temle ada bata. Tengok ada mana ji tuan no. पैसा। पैसा नहीं। पैसा नहीं आया। कोई दिन आएगा। होगा। पैसा नहीं होगा। तेल लिया, पैसा देना पड़ेगा ना। अभी पैसा नहीं है ना। दूसरा दिन देगा बोला है ना। मालिक नहीं मानता ना। क्या मालिक मालिक बात करते हैं? दूसरा दिन देगा। ऐसे करने से कैसे होगा? तेल लिया, पैसा देना पड़ेगा। अरे कैसा नहीं होगा? हम लोग तो डाल दिया ना, हो गया ना। हो जाएगा, मालिक को बोलेगा। आप पकड़ो, मालिक को बोलो। आइंदा ऐसा नहीं बोलना, हाँ? ठीक है? हम लोग देख के तेल डाल देना है। No, no, posa posa ke makan ni. Ayo di kola kola ni. Di makan no. Enta, enta no, bino ni. Lebi mala lagi no. Mas. Lemo mi dati ko ni sula ta. Lemo mi dati ko ni sula. Weh, gas ko ni sula so gas tuna. Ngunu dimag kharab lagi inu tan ah. Di makan no. Lucho. Ni mutu laga mo luku to apa? Ma, kolo ata mo otang luku to namo ngini. Oke tahu laga ngini otang to chepo sok laga. So sini lawe aro kona lawe kan kile. Cheche kurona. Ngo piton namo mi. Homo besi kukuang kile pito kilo lo sirona. Onur bikuang emer otang do besi sakulu. Achha, no mo mi. Otang tol ndika otang tol duo mo ni na jate a. Achha, no ra pa mo otang tol duo ora biltiku. Anyiro. Ako, ako tare hene kuma ko ni gas ke masinya. Hone nyil gas la doko da haiko dok jaj alu do jal ning lu de bila nyik dilao. Na je narde le nas tota nyiro. Na sika ni endercho. Hene la magi. Kuni ko pe janda macho. Hongo bi bita ko ga ngam dan jab ene jabo. Ato o tan tola. Bimara no, bimara ko. Bita ni ngo. Siika ni gas ya, ni ini pa mas bana mas gas dakin so. Ma, bana make. Apa orang tele? O ya tansa. Ni ka. An gas ya, so Lemo gas. Limo, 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 posa kulo. Lemo lu jusu yo anyo. Tansa se. Posa no na. Na bola sing kuda ba, tapa kimao. Ayo so. Oy, tangko ho tanu su peke. Anyo. Polus ke magi iso ah. Ma ke mo yo. Wala ka pwede ni suka ti siya harbo do. Oy, harbo tayo harbo tayo. Kata marang pa kaya dun mati. Mukuli. Tang, tang. Di ko alam ko, di ba ang ganun? Ini posa bis dulu. Mo ani ru, bottle si usa di ko sige ah. Li. Ako kita kola. Ako, wala. Dagan yung sabon. Lagi mo tara lang, mag isa ka, talo dito ah. Ma, ako kita kola, ako di kola. Bila di mana ke, mo nang tanta, dagan isa. Di mana lagi, lagi di. Ke. Di ko ala ku, di mana lagi ke lu. Oh, no so duto ah. Mali ko. Ko? Mulai ke ah. Ito, ito, ito. Bato. Mo, rejala, mo. Tagisenta. Pinta pa iyo, papa ko, pero ronchi maka. Bote ka. Pa iyo, ada papa pa ito ka. भैया, कितना हो गया? 420 हो गया। वाह, दारू पी के उनका बाहर से मांग के ला देंगे। ना, अभी दे दीजिए ना। अभी लाएगा बोला है ना, ला देगा। अभी दे ना दीजिए। तुमको अभी देने से हो गया तो, हाँ? अभी लाएगा बोलने से क्यों नहीं सुनता है? Lagi na lang din ka nang gaya. Temper ada ni. Jam pani ula to. Ulo, abar ang photo ba siya? Gacha to. Ka, unan ji, cha ka sa. Ridam je ba jata. Niika. Papa ba ko to muti ba ka. Apa champur. Papa lo. Kamu ni na ko. Ni da do ko ba ne mu. Nunu siisi da ngo siika hotel so takate. Nunu arbu makino la, langa pajim nunu arbu duna. Na. Are, mo paji ato to, nuna la. Ato? Paji ato. Paji ato. Ngo chi ba ke. Tagi, tagi, tagi. Neta ba nun paji ni ato kapa mo pa nunu la ke. No hab to la. Ibe to to, sito to. To ko ke. Ibe to to ko. Paji ato. Ko do hape na ta. Paji ato mana la. Ibe paji ato. Paji hape na jo. Tona mata. Hape lo ko hawe ka. Nun pale ato ani ba? Ibe tato ko, ibe tato ko. Ibe tato ko ka do, mo arbu pa ibe tato ko. Ibe tato ko. Chare aja. Ibe tato ko. Chare aja. Kala ato ah. Paji sabe mi. Apa na ato ah. Apa na ato ah. Hento ato ah. Apeke. Ampa masa. Loi loi. Kamu no jama ya? Are, itu la. Siisi yo, aun palo kapato kodao. Niimi kam nyim pao anyiru. Dela tala yang betul kan deka ah. Biar dari sana la. Ai, inyo mi ko da sai la do ke. Ai no. Santi api ka, peta ka, api tansi nya tano ni liao. Saja bus duno. Lupo ni lacha. Lab ti ka. Yo, ma ka gitu. Ani ru, yo, ami maram pa tanya beliau. Ni choba ah. Ni pat ka ah. Go. Kalau nila lu no ha. Kalau muka la. Kalau nila, kalau nila. Minum punya mukli. Nun miwa? Nun miru, nun miru. Tabar tabar. Ai, ai dala. Ai dumada, meeting pe ko ni. Isi kamu kan isi kamu dulu tau. Kamu ni kamu. Koku atu, pate atu. Mudo do baba bain du. Kami kamu baba bain du. Ini nong mi haton sa. Oh ya, tito pe. Mahala masa ko ni mo. Saya tu rengon ni jagso. Sa tanpa. Pate ka lema ni kapa karama. Ha? Pate ka lema ni kapa kama kora. Gua sa tanki lo ah. Ha? Ako mo ko otito. TV da ko lema lema. Kita itu. Lama sudah ah. Lo ibu baru. So dona itu. Itu so dona itu. Dua bed bikin lagi ah. Ya, begitu. Achha, no duni o tangu. O dama ko da. Siilo la ngoya mo tandu. Achha, no daba chiko. Ni ai chiko no no ko. No dunya tani. Ala ko. Ni mo ni ala ma ko no. Achha, no so ke aku ya. Aro nunu na. Ngo ima ke. Buso yo. No chipu vedo ga. Ayo ayo atu no pa. Aro aro. No ya hiru pa patu pa itu pa. No ke ya ni pa. Lurio, lumi, lukayo. Ngo bo ngo ke niika. Bobon, bobon la, kati. Hayam palo aro so ni, jaya beri. Ili bebera ni, begitu. Nuna tamar ni tagyo ni nene. Nila. Nila langka tempo mi habu. Injin la chok ne. Injin la chala. Niika na ba kita la habu ne. Niika tempo la ki mai na. No ta tum nila hensu. Ngo nila ato tagyo la hensu jo. Nila yo goro goro tu. Tempo abne la le ki asi ato ini. Tempo abne la le. Tempo mi takatara ma pani abla nem kan abdu. No ne mi nita mi no nempa ungkalu do ha. Niika tempo no baran pas ne kudu ne. Ha? Ne ya to ya, no ato ne problem do nepa ha. Tempo mi takataram abla nem kalu tersudo. Ne la lut ne. Ha? Tam kan ne no goro goro do, no poisa pas de no goro goro do ne. Ha? Ni poisa mi no goro against do no. Kan goro goro luke, posis da poisa to. Kema ba polo ha. Tara punya a goro goro arke make. Sika sing ka bara a. Ikan ka asi lemo mi wihi ni ba ta ke. Cuma labu ni. Ni nyi roi roi ni pala makato. Ni la lu na ha? Roi roi ni pala makato no a. Sorry ah. It's okay. Duzulo. Kam na tama tani. Akpaloi kami ko ram kha ba teke. Ki tayo mi nyo. Kolo ke je kate ko bingo do mi cho, te ko mi cho la ko ai pun a. Ai musti a. Ai kam ko acha miiteke. Mistri mi o nu lucho. Mistri mi bat bok aya pa ke miitene. Ni ai miitu do gela rinda tapado. Mik duka mi paya pajol da tapado. Kono poisa ni mi jate poisa ko adukin. Kake tu akpalo. Alo masi o tai tara taru kami nan dao. Nita man nolu tano. Na to o bom la dao. Aku he nyo ko ai maga. Ampalo yo. Niika ampalo mo chindoke. Mi ampalo. Ni ma ampalo yo. Nunu so dula kami mala kapela kapado na ni. Mala. Kono motor kacha teke. Amna yatra nunu kone ke. Nin yaga nyamar roke. Ai hiika mi nunu tapa tara to. Hiika mi nunu kolo chi gas on hi ho he ulan ke lutisi ni. No mi ke ni pa nata jedo. Hiika mi usu mana luiti wa. Kolo mana me kuma nante a. Me kuma peno. Nii mi ato o wala ato mi ula. Aro kapadola la ije o. Bihan kela ni himu sebla mo. Ni ampa ni luse indo a. So ame so ayo. Indoku, ni nanda inde kuma ke. Wa, apalo, gela lalu tema pao, teko mia eche pikis kuma mia kami jo mio. Mio, poisa mi che, bisa ko rai kan jo. Ni poisa ta. Kami ma to poisa ko konde inde ni. Poisa ta. Poisa na. Chinda indoku anyo. Apalo poisa mi ko dima henga ni jo mia. Ni mia ke mana ke. Dumi aja jadi kan kalau tagih sih bah, no bos. Ni kan dura. Kan numpai. Ala kami kuji baru tu ki ani gas tak kalam pas. Biasa ini aku no gurido. Ini aku no gas. Ini ya. Muanya kalau tukang lah putu kini tak pada kita. Ai hum lupa ke sa. Niike. Bersama dah atas. Tak sama tak tahu ini. Dia dah mana mas yang kurus satu. Kene ko. Ni ko nang chi ale che. Mi na mi nu pala te muni ni me a. Ni la te. Niike so so so. Ni so so je pe. Ni ha ni lo lo. Je ka ba te to. Ka abi ka pa. Adio. Je ba. Je pa kia. Ene mas ki jani. Ai no so no mas nya a. Sige sige. No ka ba te. Pate bulu pa ni je borne na. Bulu pa no. Ni a ni. Adio. Niika ba. Ambas ke? Tadi gustaran ko. Sini ka. Rebel ni. Ni ko kaya tu. Mas ke dia dia. Niike. Aja bulu. Yes. Ni just serious tu ke. Boleh? Niika. Ni aha, ni ko kano. Alu ko doctor kan mak. Tadi ke to. Ke ake na suru ke. Om laro. Mungkin na. Laro pala. Clinic ni imo ke mak alu ko ke a. Te kapan bulu pa ni boje na no. Ani na ke niike. Ka. Punya bilang ko a. Bila aku kan dia kena tu lah. Ai. Emang sih kau biar ada nak kino. Ni ada aku. Ko establishment so ni ma ko kapala la mi si ki rono ilamba o. Aga ni ma, aga ni mi ri atla. Se yung laki ganda tanah, so tamar, ma tamar ke tamar masa. Tayo ke, wala ito. Sige, guna. Kapi din. Sige, mo ay kage mo to, tamar mo ay do do ay sudlo. Wa, si kanan mo ta. Excellent. Kasi lus lang pa. Lus lang pa jalo, sige, kala a. Tayo, tamar mi ko a, luar. Isa, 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 kasa, kasa ma. Akit, isa na, ako to ka. Isa na, ma, ma, ni. Mo isa, hindi ba tayo? Ma. Ada kuno. Mu ema koni mapala lingi dokune a. Le mu da ke yaku yalo don lo pa ngunu pa kam kage doke. Ngiinyi mi mun ko ura hendu. No ngiim tala ke no a. No ngiim apu kai bang salu gini. Danyi Piilo yampin jan tala doke a. Ngiinyi apu kai palu make. No ngiika am tengka to. Ngiika asini ura jeng pulang betu betu mu masena. No solo le pa ne jani mu ngiinyim mangkan hem kan hendu ke alo lutu. Mangkasem. Solo re pa nyim kone kon mi ke ngulus dun a. Hiitara no. Niika luni mi tala langin hendu do hala ta hemaya. Hiyo record nyao. No ni yaru lo tamba ya bilo masa tadune, he? Ngiinyim kabe do no ngiim kabe keno sik dos don a. Niimpa ngiinyim kabe keno. No ngiimi muto lo ngiinyim kabe keno. Keno mudo. Ma, niika kaji sama ni be do nila cho. Hengo ko kaji kes do. Ma, Tamu meri ko ne kasi aro ke. Tamu. Tamu kaji sama kemana ya cholo. Ai, so bagus ko la. Tamu no. Tamu no. Ini ni tadi mau pas ke. Ha? Ini dia mau pas ke jo. Tamu no. Stop. Kalipyo penko ho, ngo penyo monchike. Nakalapyo penko ho, ngo penyo monchike. Apu biantu pano, tare apya dusuto. Ai puro pano, taru apya dasuto. Ai ngene kono, taki bala inkoda. Ahaba nemi no, ya tambila da koda. Hema kama helinto duke, helinto duke. Mundo, mundo, nong mi kana makoda. Mimi terkala de make. Nong mi kana makoda. Mimi terkala de make. Nong mi lure makoda. Mimi terlure la de ma. Mundo, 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 mundo. Otika, ini ke tadi make. Tadi make la. Nii baru a? Nii terus dulu. Imo lu to ke a. Nii ang mo na? Kamo sii la, nii kapa mo. Imo yo a. Imo ya la. Na, aja imo lo. Nii. Kamo. Kamo lo mina. Kamera asal wala. Sugu ako. Sugu ako pacho. Sugu ako tayo a. Honka no abo nang terlayar ko do. Adio mi para bida ni paso pa kilo ma kikla dokna. Talabes to niya a. Pento ke? Ai, talabes to tapo. Talabes mo kung sukyo, bisa ko do a. Alu niimi kolo inso lenda ho yapa kone dati mo tola, ngo kiling kiling injo monii lo masa. Injo monii cho. Niino kapa siitola. Rungi tempo stand hokii cho kapa siitone. Ngo ter kada mat cho. Ekbar tudia nii cho. Hokii cho rungi kapa siitone. Hokii kapa siila la ho bich bich ter al injo mola donii cho, mimi la lula a. Hoka barong ya da lembo ho bike maram jiti mara la bicho. Puska pale kapang bubos mala nina. Dialogue mara ano jiti mala na. Ano joko ano pale kapa na. Oh, milo bato jiro chi pale kili kape to ka. Matu ura je pale te kana ma ke. Ngo te ngan pale mi pasand macho. Se ngo kaji se jalo ngo ka mami ada taki ma pano. Mami ada pale mi chite mo kada macho. Mo kada ke mo. Ho agar mo niimi hera rifi pa mujhe mo ko hana niimi kina. Na ngo to ki ano kachin de kachin mapa ngo nita. Oh, hiila. Aham chima pa. Hiila. Hoka neng kas te kana mi chiko a. Nii ada mi ko soya a. Nunu ko la. Mami duki masa. Mami duki na cho. Ya nunu ko. Nunu ka mami buso do ke. Ni mo do. Ni mo buso do. Mo mi kali ano isri kapa do cho. Kai ko hiila sala mami ai sudo ke a. Luchi sodong re alyo hal empa mas cho a. Barbar alyo pong empa do cho. Nii barbar ado ya na. Barbar te ama. Ada oga time kaka budola a. Ngiimi aya so. Mun ka jiro siite ano kapi siite ke a. Ano kapi do cho. Seru ka ano siite biki ano kapi do. Sini ada no. Nun tanya ko ni bro. Tanya ko no. Tanya ko no. Bina injo mo. Tanya ko no. Injo mo lang kasma. Injo mo lunta siima, dian karo kakia. Ayo ko no iwa. Lekin no poisa biskun biila masa induklin. Ai, nangan pagyo ne. Mo ho mi gyo ne. Nii ma pa ho mina gyo no. Ude kolo kii ude nii nii ko pagi duru pa aka katu ude talaband tel nii ajit kapa kuma pe dembak la dagdan. Tamar bi kumara bone mi. Kolo biskun la done no. Tamba ako ter ki bitsin. Nii chikan suli supung kapa ke make. No mana tu ka? Mo tamar mi okra takai ranso. No tamar mi la ha golute induk lipala no lukiil ne. Danya ne nanii ngiimi hiila lejo giikpa. Siilo ami nok jalo no la kote ke ngo. Sisi yo no ko poisa ba jima kya. Meka jalo meka siito ka. Niika poisa ba do alo, nii da lo linke no. Ma, kolo ya ngo hum ka poisa ba tul dato, ho alo no kapatoku aya tutka, ho ngo niimi bisii tutka. Siilo poisa ba ma ta jalo no kapa kilo. Niika din aya ma paslo. Hel siito ka. Hel siito ka na. Kona ka anaro no poisa biila ama koda ngo atiima ke a. Alo talyaku no. Mai nge kaja. Noka kakile no pa injo modo ha? Ngiimi aya ne luko dupa ke mun. Aya ne luko dupa no hiila kakile kunii injo modo ha? Mimi hiinya mo pala. Mi to ngiimi niil kaki no ha? No ko luko chika hor ampa lupa hendu ne. Alu, ngo niimi ampa lu make. Ngo niimi kahe nii kii luko la ke, ngo niimi ngiika aya niimi luko la luko done. Kolo ter ngiika ajin ta ene pa pale pas ke mol mus done a. Ngo niimi nii lok la kapato, hokii la ngiimi tago ta ngiimi rung masala ke lu dokune. Kama la ta ngo dudu ke ma pake dokune a, ngo niimi hela dia di. Siilo ngo niimi lemo alum pa kapa da tola ma. Ngiik am kitilam pa ma nii ngo siilo alum pa ada mal nii hela ke ngo inyo mon a. Ngo niimi ka ure henii ke, pure bagi henii ne. Alum pa no hedo a. No ngiimi kanang kuma la ta siikuda siilo kiila ngo niimi luater luabi, ngo no lo kapa ter kapa go te kuma ke. Niimi luri ter luri bite kuma sii ke. No lang kone history atika. Tamo la ko danii ngiimi pure hene la a. Ngo siilo kiila no lo kapa ter kapa go te kuma sii ke. No chis dok nyang ngo niimi niika hendu la a. I love you. Revenge mo ron. Revenge pa? Niila? Ko ngo revenge siika yanto. Revenge niila? Ako aka talai pe to. Nunu tamo lo kotol ko gilinda lo, nunu adu kolo kotol nunu soro kapa wili. Siikii 1 tarik hokii na. Bhara bi kuma koda no so dupa to liyo a. Tadagla daga a. 1 tarik jao. Oh, awan tarik, 1 tarik ho sure bisii ku ke, mahina jao no. Bi kuma nii milo nunu mana jao modal yak pe. Alne niing niing ke nyimulu jao alu ne a. No chikam pa mi jalot malo. Run chikam pa kiling kiling injo mala lo. Kiling kiling injo mala lo la. Nii ngo kiling kiling injo mala matu kunii ngiimi tagii ne na. Lune ailus masena. Niika lune ailu nii la ter hema. Ailu ne la hema. Niimi yapa kone kure ngiimi aya pa lune na mi ha. Pali pa la di no ja. Ni pale. Rong gulu gatal kaslo. Uchi abano. No kadang kini ni kaji lau kan no lute. Aji mi jo. No ato aji dance mai na. To itna beautiful hai. Mane na hum ke kafe do. Ni aji yang kaji le sulu tune. No kadang nge kaji me kaji lalu tu kada hong ka hai ma kadang. Hai manang maski. Ni ba hai masalang mas. Ni bang hang mas. Aya mata am manya lagi do ne na. No mata aji aya ku mako ne aji misi ngunu manya lagi do kena. Hum kena no aji aya do. Suppose matre. No mata ichi aji karte koda. Ngo mata ichi ago aji yampa ngunu ichi lukha luna setil aro ko koda matre. No mata udi ago angel ichi lo hite tol du koda. Ngo kala la ngo ure tension keno na. Siisi no hum ka aji ampa ero ne na. Ngo mata ago lukha luna setil as ku jalo pa. Aliko mat no ngaka duro ko da ngo. Nim kara ini pajol ngaka tandari gindo na. Ai masa na. Ngaka henye mi ased do. Lus man lula di. Ni lus man jiji mi lo angkel ni lus man la. Ko puja ngaka ajo aya mako da hono num kina. Apa tel inchi kwa? Hosto yang kagen seluk ne. Yang kagen no. Wengke mena. Ajo aya maro ko da o nikao. Apa tel apa stolo? Ni hala hendu no ha? Are solo lulu ni alo. Alo solo lu ya, solo lu tasi ma ke ah. Alo. Tunggu ni dah hadu dah. Alo ni ka hadu. Solo mani mi ah. Pujar aja kalau kuko da apa tai kulu bila horani bakling kling je modo ha? Solo ni mi ni he. Ni chin do jiji pate lu sudulu. Ningo nim jiji palu kina hanga em dola. Yar gala sira ngo jiji palu maki. Sorry, ngo rong italu tik maki. Lus man lula lula la sorry kuladi. Rong italu tik maki. Rong ini palu ya ko yora. Ere lama kia rong gulu tulus tur kia. Pali palu la dino ja. Solas ke ni solo ninta jela kia. Ni ulam pute solo ninta jela. I love you. I love you too. Amor guys. Ni alma jutola ha? Ni ka di video ja ko ni mi hen ka budo hen wa. Ko hen wa. Yan ba tutuka. No yan ba tutuka. No ayo ayo no yan ba tutuka tu ah. Ayo ayo mun ni ini ne ko gara ka sa to to la ya to to la ka mi ka ori ni ni ma ka ni gujo la ayo gujo te la. Mun mi ayo ni ni to tuka hen wa. Posa pare ba ni don ni. Hibi bi tio bu hibi bi la o sa ko te la. Sa sa la. Ingo boy. Ya sa ni ba ya sa. O bi ka tai ro ni ke. Tai do o bi tai do. Ada ba ka tai. No ingo boy do to la tai no ke la ha. Ha da ba ni ko no se pa te lu ne tai. Ke se pa to. Tuku yang bunga yo. Amor te kai. Ai, bunga yo. Dia minta mayo. Bunyi kan macam kata ke. Mia tapau. Sa tu tu la. Are. Tu tu la lu lu tu chila ni. Gala ni dulu sana. Hang ingo boy hino ba dola. Mi la gas la ke lasting dulu. Ne gas lasting dulu. No tu la no ma. Ayo ayo. Ini lu ke bang chila ni dulu. Gala ni dulu. Gas la lasting dulu. Ayo ka mun ni chikam kato ke. Ayo ka mun chikam kato. Mi tapau ya mo tika. Mi tapau ya kira. Mi pura ada pun kata lo ni. Sa to to la ega in aji lu se do a ka ta pa do. Ya sa ta yin pa do. Ya lo ko te ni ke sa si si do a do a. Jam pa yu si ya bu ju a. Jam se pa se. Jam tu pa. Solo ke soksa ah. Ni na, ni le le pero. Nakita ma? Kala iki angala dia di. Ni ngarum kan ya? Sulu ni na yang kita nung angala dia di. Sulu mana yang bisa bawa jalan ni malu kita ma. Bah, ni pa lu kesuka aja. Jadi pa ano yang pero peno kaya lu ko ni udah. Lu kita. Kala iki aja pa lu kita ma lalu dah. Malu kita ma. Lu ko no are? Ni malu tu malu kita. Latu lagi tola ni ya. Lu kata ma. Lu kata ya. Lu kata ya. Lu kata kini la. Ha? Lu kata ma. Lu kata ma. Lu kata ma. Lu kata aku lu. Lu kata aku ya. Lu kata aku. Okay, lu kata kini la. Orang itu kipas dotul. Ni la lu kata. Salah ni, bahag mo na iki, ah. Ini ya. Ini ni, ah. Ini naman na, no. Kalu ko dok ni lu ko pala. Mami ni kapa tai ni. Kapa tai lu ah. Busok ko na taka. Diyan to maseno. Diyan to cho. Walu nun tayo ka. Mas ke, mas ke. Mabuso lu sa ko jani mi ko menzel ko aga gens dok niya. Kalma na, ah. Nila. Ude. Manunu ri kachimara hingo sese ah. Kachimara? Manunu ri no do. Nunu ri kudum baran kedon. Kudum baran. No kudum baran tola la. Alung kau dino na don na tai tu tu. Malu gina. Ni mo dumi ka ba ka mano. Ko la non da tene. Aji ka to la da tan no. Aji da. Ena ngo. Ham ka supo ini king ka do. Ham ka ne supo nyim ka do nyim ngo da ayak da ma sa. No ita nyim ayak ka ba ka mana. Ko la lele o. Alung pa ya nim ka pa to la. Cha ko no yim ka la di no da jam. Ano nyim kas no bostum kal dim pa o. Pali ka pa no abla di. Wah. Are no kas no. Go de nyim ni ka kiren pal puite. O ka ki me nang ente. Ni to ba lama. Lemo ir ni wah. Mi to la da shin kam pa o. No pa laki do ke. Laki dol hema ya. Laki dol hema. Are no, at least no ngin pa ido laki dol hengi do nyao. Solo rai pa ngo nyim ko mit kaji ma. Nyim ngo first time pa kaji bro. No laki ki dol hengi ma na to. No ko laki so. La mala. Ani. Mami ang ni gal gal maseno. Mami, ma gaki maki. Ala. Ngote anu puso tokcho mami ang gati masi ya. Mo ana epalus ni. Ana epalus ni. Ni mi ada 8 baje ya ho ayal ni. 8 baje wa. Ai ta kamu kaya ta ke. Imni guris tore ya tu. Ne baji. Aaj ki solas. Ningul dati gula. Aap aaya samosya nustan. Ha? Ni si 8 baje 1 minute pass ma 1 minute late ma phir aarun a. 16 दिन। Ke? 16 din. Ni soki mena ha? Mami do kya? Du burni mati mena. Doso do. Do to. Mina eh? Pali mami. Ani nunu de ayo yang to betul ta mai sio. Ni yes tanja, yes kutu so. Ni jal to betul to kau. Raju. Ha? पानी लेके आओ तो। Agarun ta berka. Ani mam dus dulu. Mami mi nimi neta pa no sola lu to ta pa mu luyo a. Mangu sola. Sola sio je giro ni je. Ha, luyo a mami mi apple lu to a. Anu ke mana? Ni che busu busu kela ta. Busu yo an ke bakke. An ke mas ya. Ma an ke mas ke. Na apple lu to jana solo duri ya. Wai pani. Ni wan ke bla sa dia ta. Hala. Ni pat ka? Ni, mami tu ah? Mami sisi aki na. Terus dulu. Mami, sichum na kaji. Anu, ke, nu is kamera itu. Ke. Ni lo kura, si pun na imbasa dasane. No, huka heka ope. Ngo su pada ya pengko ocho a, tamar la. No ka after ko ka bara dun bo tamar lo. Ni han tapato po, ngo hala chio. Tapato po lan dun ne. Ni sepunggu sebara do tapa de mahen doa. Na kamu paku nami. No te ko hete bima pa duda pa dula no. So inju iyo lagi ajo ge la. Ne ne pe ne ka agu ngadi se tapa sero ne. Tapato po na do no. Nim chimpa man mi duk do heno ano sepungo. No alo mi no mi buji la lo hela abu sana. Ngo alo ngi mi lo gustu pala cho a heno ne. Ngo alo orang heno cho a. Mo terga mi po ro heno. Ngo nimi ngi buskan seki ma biar cho hela. Alo mi no mi bu pa heno kora. No ne hang kam so mudu a. No se singa kadai da mi pura chiha bab se dokla. Ngo nimi ang ampal uji mano. Ngo uji je pajen ne kanap tara ko bara tara ude mi bara pa chulap tul dun a. Ono se silum do bara mi te bide bi puma pala. Ngo te bara mi te bide bi puma da je bichu a. Ngo alum anu uro hendo. Ngo ka alo hen sudo cho a. Ngo alum aya tas to dola. No ne ka a hen ko to no. Aya to no ne lo helimbo pa. Ne lo atu pa. No hang mudar ma pa dala. No indu no pa paya gaya ya jola dala. No ngak alo mala mi mi no ne luta lura luke ne nupa hala no mudune. No nga mi ngo hung kan hengi pa tu tu. No kan jika ngo mi mi lo ahi lo helo ano. Huh? Ngo slow ke lahala date kuma seke. Neka dai dame ngo pura change tai kuke. Ngo ato na tama mehnat malage no maka tai ke. Ngo alu mi humpa ya tai ke. Ngo buskan seki ma bia. Buskan se pelal guna. No koi ne pokoli mo kato sasi. Buskan se pelal guna. Emai ke buskan laki make. No ro yere ne pasu so ate aya yo. Kece kuno abu ngo buskan se puka. Buskan pelal guna. Buskan pelal so lulu ja. Ha? Ma indo kusis no. Indo ku pepa. Keteklo. Indo ku. Buskan pelal guna. No ya tada sama da ni soro ala agu ko na. Ha? So ha na ko aku ke ka ko ka mo ro te no kaya yo a. No komi. Ambiote, ngo ka alung si, nu ui ra alung ko to layo. Inchi ka mi mi ka, kai ko kai ka belo ka muda na. Ngo inchi mi ajin budo no mi ma pate he masto ka a, inchi ka mi ajin ke no la. Ma alung, alung. Ha? Alung salindo. Mami, tamar inda ni po. Inda ni po la, ma no so doa to la e. No alo nu am ko to la no inchi ka mi ka no kai ka belo ka mudo na. Ajin am pala ka mudo na budo na. No inchi ko mi lo in pa mudo ta na. Nim ne duk tang la dukin lo heno no. Mami ngo mo mi ano hendu, ngo mo mi apala kim. Na ka hela ka apala kim asa no kula no ne dela duru pala inso no. Hena. Tama nim ne de la kino insi. Ya jo la mo pata datu selama. Bakila jo la yola. Bara bije ma nak tara ko dula bara bije bara hete bimpa ka dula. Dulu bomi. No ngam insi la ko to ko ate akene ma. Mamo ala kasto mo ko dilo ano aya sudoke a. Ne dil aya dola. Dilo aning sa mi sala gala dukin no. Huh? Dilo adala dukin no. Solo hame ko no inso kapaka kato a. No lulu kato a. Ngoni ai ma ate tamake. Sari la mo masunya a. Mas, halu. Ko achi do a. Achi do a. Ko achi do a. Masi sasana na ko bijato gene so a. Injection so a. Inda diclofenac bijato. Buskan pelal guna. Buskan pelal so lulu ja. Ha? Inda kusis no. Inda ku pepa. Keteklo. Inda ku. Sister, Polybion 1 ampoule injection saline charge mito ya. Oh, siisi, Decolic injection siisi. Soi bito ya. Immediately. Mo HB lagam pamana doke. Test mo KG test. Blood test. Mo stool test. X-ray, bedroom X-ray mo kinento ya. Okay. Oh, sik mo ke attendant ado ah. Papa ma ke doku jija. Mala. Ne ke attendant ado ah. Yes, aji yo tene. Ata mo subu dano yo. Nena kamu. Nii meru meru ngo. Taki juga si, ere jola giila jola ngo betul balu tene. Ere jola. Silo email doang giila, ayo ro tene lacha bang giila si. Aro pa giila do ku. Meru balu mo. Silo lo masi kamu no a. Silo lo maka nii mo meru mo meru de. Ji pa. Aro pa mo giila do ke si. Meru do nii. Ini beja ku niisa a. So so kato kato niisa a. Kato a. Kano abi abi mag dola to abi ayo a. Abi ayo a. Ekdom beja do to a. So so dari buta ku a. Teko, niina mo no? Tamo no, aku nung kanyare la do ku. Ere chiko ko mo po yara na buche ta kuma sola ito ku. Mo siisi ngamo ko mo chimba ta chimba ke mane ka. Ngamo yang muslim ko kapa la na. Mo agti ke lu ku nii. Hone suro no mo lupa ta lupa mali acho lo te. Tujo alam das no kya sna. Doctor ate ha? Doctor, doctor nii kya ala ku nii. Siika prescription do si, doctor ke melo. Extra laku na palu la do. Ano porto sila do. Poisa na tegna hinayo. Nunu ka achmi che ai ba hin ka. Ho siika saline si hii. Tegna ba lo nii. Oh, ini nasi kota. Mo di palu nii. Nii ada ya. Ayo. Yo. Mo ta alun tak tepang lagi ada yo. Ma mi tare nii ya siisi lu ka. Alun da ba mo tare. Jadi no dia ketemu sini. Ini semua lain ni kan. Lain. Dua kan sini a. Ayo, tak apa. Ya apa je. Alun pakai cara. Tegna mo jilo. Ano doctor? Tolong kiyo mo. Tolong mo para e. Ka, boleh. पूरा आपका टोटल कौन है सर? Tegna na, heri masa. Bye bye. Si dulu si kabarnya a. Oh, ini terus lagi ya. Siika sini enggak sis no tere drastika. Sis tere drastika. So ke a. So ke eka dakna kina aku a. Kadang ka. Bidin no siika main bola X-ray wai lacha ke jai tege mi a. Ayo a. Tapi sis ilakin so iche a. Gusto na mo chintang tiyo. Igay nii a. Mo uri wai kun chang ku. Hala. Niisa para bita ku. Abantra. Ito ku nii makacho jiro tarane a. Instagyo hospital do talao. Mo pa igama pando per poisa medicine. Anya ko terhina lang padu. Next floor mo nii kun bija ku so. O mo siro bis ku ke. Next floor la. No le ke lio a. Floor bar mo du. Ne le du poisa do. Tagyo tra ai te chidda maksa indo. Wa, after. Indo ku. Lalu wa. Indo ku, indo ku. Mo no du ku ngi. Indo ku mama. Lalu wa. Indo ku. Ne le du. Sir ko ngi jun kanya sa buka. Indo ku, indo ku. Indo ku. Wa, after. Mo no ko oi ko after. No ko kala yo. No, ko tu la la. Ila. After wa. Siika poisa, siika poisa wa bis ku ka. Kali no ta du nii no la mo ya ba ta na. Siika wa Tagyo. Aga na ko. No ko after wa. Inchi ku wa. Aga indo ku. Inchi ku, inchi ku, inchi ku, aku, aku tu makai. Inchi ku. Oh, ada tapi ada a. Ayo, mama, mama. Halo. Pada tu, pada tu. Abantra wa. Nii la mo yo ka wa. Siika poisa mo ga ba bis ku ka. Ista yo tru na nii pa ko nii nii pa kita ko siika poisa ko bis ku ka che ku. Nii la mas poisa wa. Abu abu tak tengok aku main lagu tu. Gua nii le nenta tengok aku. Amu le nenta teko. Abantra wa. Indo ku. Indo ku. Indo ku mama. So aga aga. Ala aga ko aga indo ku. Poisa wa. Aga aga. Aga aga. Ba indo ku mama. Poisa mi to ba indo ku mama. Nii le ko lo ma. Tagyo ka ke si ka kikal do ke a. Saranta mana nii. So mo ka si beru mil X-ray so kapado nii. Si mo ka acute appendicitis. Hala to hala che pado nii a. Mo ka si mi siisi operation miido pa kiindo. Operation miima koda si pati ke pati do ku mo niisa ke. Poisa arrangement mii koda na mana poisa ngai ke mana. Poisa dehale mo pale pa nii do. Hong ka hui nii sir a. Oh, sir chile to ko sala mo sala ke na. Possible do. Serious possible do ke. Hopa, hopa na mo rume. Si mo ka, siisi la mo ka burst miima rampa do appendicitis si. Burst mii da koda serious possible do ke. Hopa ke burst miima ra operation ke do ke. No na koda possible do. Ke ri na koda ku. Masala. Oh, siika, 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 si poisa tam sir ati ke ma. Mo siika so ato te ke siika sister mi mo bichke, OT sister bichke. OT sister ta mi no bostu mi lala bala bido ku. Ho OT arrangement mii lala operation pare te mii ke. Nii mi ko pe si mo ke siika. Ahora bisa. Mo si OT sister bichke. Sir, mo tu ko mo arrangement ka tela. Hala mo kato ke nii lo pa. Thank you, sir. Okay. Sir, ए, सिस्टर को बुलाओ तो। कौन सी सिस्टर है? OT सिस्टर को। Tayo. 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 Ka. Hindi na sa college di kato. Kasi siika to. Ne, so here la nii masnya a. Dore chika la, adin chika la nii masnya a. Nasa tia. Sudah beri nyawa terus. Doctor apa masnya a? Na, belum nak kena. Hang mo ke. Kung may doctor a. रिपोर्ट मिला आपको? Report mi lakin chu ah? Doctor no lo. Doctor mo kasi chu ah? No lo. Ma, doctor lang si hang maske. Again go maske. Ampal ano? Ta ta kada ko. Thank you. Ano ba kasi dito ah? Taman na ngo college le ko. Ano bemar kai ko masang. Aje no ko no je ko ko. Appendix bemar laske doctor lus lo. Ito operation lo oi oi dakin so luske. Hang problem ke make. Onse doctor operation miikin lo chu ah? Hang problem ke make. Hang ene yo. Operation miikin tatai ba. Operation miikin lagi. Operation ka masuk. Operation poisa sila kin lo chu ah? Nila kani. Doctor na si. Na tamba la pa. Jagane mo lakin lo chu ah? Mo ko sabu. No kun lasi. Poisa niipa heniyo. Poisa ma heyo. Ngo poisa nii ko ja manage ke, heniyo. Ngo no ja tamba ja manage ke, heniyo ngo. Tayo, ngo poisa ma heyo ah. Ada sini dito. No manage kila no nok me ba. No kam jito la no me ke no. Nii tampa da. Ngo chima. Manage ke. Poisa. Poisa, poisa lula ja. Poisa luli ba lula do. Poisa hene ka do. Poisa mo nuk jame ke no. Anga ma no. Tayo, no heng ko dano. Aure heng ke no ke a. Heng do koda. Hera pa pong ya bang lula ke no ke. No poisa hene ka do. Tamar niika tamar dulo hera sto hang problem ke make. Ichi ma do koda. Mo la ta heng ke ano. Jala ni mo ni. Ito ka ni. Niina, niina mi ka chadun no. Kato mo so. Gamu ka, regalo ka ayo. So nasos ka dayo. Mo na ka dinan ta na yo, halaki, halaki ka. Dinan ta na yo mi pa hon de te ko. Mo la la jema. Niipa ke no ha? Ha? Kyo kala no. Ko chin ji ke la ki ah. No nyima kola da. Ika ni aba ko du me te. Da kwanda ne ko te kin ma. Mo du lo ni no ina ne na ha? Nii te nii jalo te nii du se jalo ka mo ni hang ke ni ki ah. Please, no ke ka ke no ki ah. Ru ni ah. Si Chigin Tagi ka investigation report ke a, kun so atu budola. Appendicitis mo ko ke, mo mi niipa operation miikindo. Anta menelo pa ni belo to a, ngo time nyima ke a. Oh, anta ma, ngo niimi yo halo ko char par chadun a. Niika anta Tagi mi hospital bal gel gutol rene. Ho Tagi ngiimi yo ate mo luko changte lutola. Ho hoche mo chan a. Ah, no ka Tagi pogo pa lukin koda. Se po ngi luru sama sa no ina ko ja ai keno. Doctor si Tagi clear. Inse operation miikindo la ludo. Appendix do last stage pa jira go. Ho ni da jalo pa burst miido koda basila kinkuma la ludo. Ho jije pa inse upai gam pa ke, Tagi ke si poisa iche puno je pa la keno la doctor ludo. Ho ngiimi yo se si ude bara du ko mala, ude mala tala be miito kula, bara bi mala ludo. Ho ngii tare je pa kam so mi ji kola hena ja ji kuma. Mi kalu ko tama das la kula solo la doke. Ho gagar pala iche, ho siika samai so Tagi mi iche kun katiika. Ma, he mi ni memory ko matinya. Ami aba lu na mi tama ne mi tapas ne mi sike sto. Ho Tagi yo ka siis kenne ga lu na pan ba ngo mo totally kala kenkuma ke. Ngo tare Guwahati yo auche her kul na ronge dutola. Guwahati ho ko ngo niika missus phone miila la. Anta Tagi ala so jari hempo bilto pe. So ngo check up lai ke no ke. Ho si doro soro test ho ab miikino talu doke. Hopa anta Tagi ala ja bilto pe. Ziro night super pa hara ke ne tote ala lo anto. Ngo lonyi kanya biro, lonyi kanya biro ku anta yo kapa kuma. Tapa kele Ziro kula Hapoli le tola to chi dalala. Hapoli yo poisa mi soja tol da pe na. So pa nga patol da pe na. Ho ta hiime mi ngo ano pa bula ke na pe no henkato. No ji pa hade ji pa ha ke ni sulo chu a. Hojalo pa tam chu ko. Yo ine kun mi yo, Tagi mi yo ji pa jeni yo bupin sin bus pa no kakuma koda huna kas kuno. Tagi yo bupin san bus pa niimi ate mi luku luka te lusdo. Hojalo pa no siika time jene tene pa Tagi mi kas kema biwa. No kama pa hu ja mi kabi dema ke. Ngunu la hang nyi jima. Ma, hem koda siimi ko inta lut sek masa, ngo mo mi ano pata ka henkuma ke. Ho siika pugo pa ngiinyi nuru sula dula, ngiika missus a keno tak chimpa koda. Niimi tare e inyanu pa keno ke. Niimi tare ano ga keno ke. Siika pugo pa mo ka akmara bondo ingi kumbia. Am, tama no hala da hente kele lut tampa. No kakato, ka ko so no ba hende ba dusu du peno. Ngo poisa ta alter ano so jara language so. Ato ano mi no gagar pala siika time basa ke masa bia. No ma, siika pugo pa lurus ke masa no lina la. Ma, hala da luyo ka. Ho mo kakato, mo hala doko da mi kalala tene niika anu la lukin su lo ke. Ho no si jalo pa ma, niika anu si lukin su lo. No niipa tare niika prestige pa jalo pa no si siika samoy so jene tene pa Tagi mi basato. Ngo tare Tagi mi gabo te ke, niika gion gala gabo te ke. Ma, ngo chima ke, no ilako ah. Kala da hente kala luyo ka. Ma, ngo mo mi am dune kula iche hempa kuma. তো এনেকা, আমাৰ এতিয়াতো লেবাৰ অলৰেডি আছে আমাৰ। এই কামৰ কাৰণে মানুহ দৰকাৰ নাই এতিয়া। ছাৰ, আপুনি ইয়াত যেনে তেনে এৰেঞ্জ কৰি কিনে ৰাখিলে ভাল মানে। ভালতো আছিলে মানে, এতিয়া অলৰেডি আমাৰ লেবাৰ পূৰা ফুল আছে, এতিয়া কামৰ দৰকাৰ নাই, এতিয়া আমাৰ মানুহ দৰকাৰ নাই। Nana, Chigin Tagi yo, insi mo ka si medicine arrangement miila ma pa, patient attendant tare kapa kuma. Ho mo kontu insi iche serious ya ya do ta ka. Hone pe miikin do kuna, hemi iche discuss miipa na kagyo chani. Kolo Tagi ka patient attendant mi yo operation miinan patuko arrangement mi miito ya luto no. Kolo tuko nyima, bare te nyima lunene. Arrangement miila ma pa siis doma siwa. Ho mo ka ane mi yo kaya sa. Alu. Alu. Nunu ngiimi iche tare kapa naku ma tupo. Ngo kapa naku kama ke. Mo hala ya makoda, nunu ba ko halu miidu koda. Ngiimi ne badu nunu. Niimi kolo nunu ka mami ta luma sena. Ngiimi buyo la. Mami ngiika ngiinyi mi buskente mala lula do. Niimi mo nii ludo? Hiila niika aya sukola si mo lubi sido na, ah. Hopa no nunu ka mami ka luko tato tiika, ah. Ma, ngo mami ka luniin tate ma, ngo niimi apa lakin ma. Siika nyus tachima pa. Apa lakin ma, hiila konti. Hensu nii konti la nyima do ke, Alu ah. Hensu nii konti lo hang ngo hima ke ah. Ngo tare atu hensu do na. Ngo niimi hamesa hen lupa te la. Kakato, ngo niimi hen lupa lakin makuda. Ngo niimi bula nii paida do? Kakato. No ta oi kon pai henkato. Niimi ngo bulala mate no, ngo hempe dula makuda. Aro ka ba niimi ngo dudu kuda. Duko kama du, kakato. Ngo inga mi mi ro bus niimi ning do ena. No, Alu, ngiika agin dula hempe ba dula ke make. No niika mami lu agun nga ma tato. Ngo chima ke, no hempe ba duchi, hempe ba duchi, ngo niimi apa lakin ma. Uno so nu ba nu halka mun da tu. Kolo nunu ko ke lina ko angkile, Tagi aware dolo tola, medical balo tola do. Tagi siisi operation miikin dolo. Nunu ke naku ke kamra mi naku barabi mala tala eta miine ku. Hopa ngo poisa nyima pa so ngo kam hiila do. Solo kila ngiinyi busu kuma sa. Niipa ngiimi buro ko niipa hangja eke make. Nu ngiimi hempa hendu koda, nu ngiimi niipa halu do? Ngo niimi hiila kolo ludune. No mami luko tato. Solo kele no mami luko tala duto. No mami luko ngo tate ma, ngo niimi apa lakin ma, ngo niimi apa te ma. Alu, kakato, no ngiika agin dula no nii urpala hengato e. He mi ngo chima, ngo niika agin dula nii miikina ngo chima. He mi ngo chima. Ngo niimi apa lakin ma. No tachima pa gilu done. Kakato, ngiika agin dulala no nii urpala. Aro ka nu ngii ngochi kama lemo inyo mol dal inyo la dal pal no. Hoja dachi, hojo ngo niimi apa te ma. Hoja dachi la. Ngo niimi hum ka, no nii ngol dakine la kenwa. Ha? Ngo niimi hum poro henu ke a. No mami luko tala dato a. Ngo niimi apa la ngo dula ke maki, ngo hempe ba dula ke. Helu kala, solo kala, no ngoyo a. Lulu ta lulu ya ki a. Apa si kumin. Halu yo. Ngo niimi hempe ba dula kima la daki la. He mi ngo chima ke, ngo niimi apa lakin ma, ngo niimi. Ngo niimi hemi ba dula ki, ngo niimi bula ke maki. Sala. Putele yo. Alu, ngo niimi hemi bula ke maki la. Ngo niimi hemi ba dula ki maki. Ngoni maki, ngoni apa ke, ngoni ma pake. Ngoni mi hemi budula ki, ngoni mo bulake maki. Ngoni mi he kala mo. आप बुलाए क्या? हाँ, बुलाया था मैंने। आपको काम यहाँ नहीं करना है ना। क्यों? काम में थोड़ा मालिक थोड़ा कंप्लेन दिखाया आपका। आप लोग ऐसा करने से कैसा होगा? क्या, हम कितना मेहनत से काम कर रहे हैं। काम करने से भी कोई कंप्लेन देखा होगा मालिक, देखिए नहीं, शायद लोग दोस्त से नहीं मिला होगा, बात कुछ हुआ होगा। अच्छा, मेरा 2 दिन का हाजिरा कितना होता है? 2 दिन का देखो भाई, हाजिरा हम लोग 200 रुपये करके देता है। तो 2 दिन का 400 रुपये होगा, वो आप ले लो ना। हाँ, 400 रुपये आपको बनता है। खराब मत पाओ, आप आराम से दूसरे जगह काम करो ना। दोबारा हम लोग कोई कुछ करेंगे, अगर बाई चांस दोबारा आ गया आप, हम लोग का अगर हाथ हो गया तो हम लोग कहेंगे ना। Thank you. Okay, bapak di mana? Bapak di mana lah? Aku dulu. Mungkin makin lo. Enggak tahu. Tunggu. Nama jago selalu ada kok sama. Maka ate neng. Nate ko malu do to, ko kai man. Namo ko kastia. Nate ko chata kicho a. Nate ko chang kle. Nate insi. Ado ini lagi dulu kan a. Muna chini ado da do to, muna chini kun bana nate nu ko to. Kayo le mati ni ko diki. Nas kun ni chini ko tik. Ampale. Nate. Tapio pa. Achera no alu doida. Ni sera no apo no mila. Ni singa no ete to de apo de apo to mano do kungon. Ni se buang kare ke kumpa. Yo. Mo kadi masih mo dulu na, Tamar. No che konti alo iba dolia itu tika a, please. Dulu, Tamar. Dula dula ko jena. Apa sih orang yang luar aku? Tamar masuk. Sus nang iba dulu dulu. Tagyo. Tagyo. Jadi kima ke a. Kalau donya a. Kalau kini donya ke a. Bismillah. Senama aja. Senama naman sa kini di bakila? Ni senama chola. Ni ba sa kini na? Ni sa kini ke. Abu ya abu lu tak pas. Cuma ikut dia satu ke. Cuma ke. Aku cuma dia satu ke. Ala si wala ikut ke a. Cuma. अंकल, तमर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे, कहाँ पे हैं? तमर को निकाल दिया ना। निकाल दिया? हाँ। लेकिन क्यों? और मालिक का ऑर्डर है, उसको निकाल दो बोला है। काम तो अच्छे से कर रहा था वो, काम किया भी है, अच्छे से किया था, लेकिन मालिक ने बोला है उसको निकाल दो बोल के ना। क्या कोई काम था आपका? हाँ, ये पैसा उसको देना था। अच्छा। उसको पैसा का भी बहुत जरूरी है ना, तो हम भी आज कहीं निकल रहे हैं। ये पैसे थोड़ा सा आप तमर को दे दीजिए। ठीक। कितना है? इसमें 20,000 है। ठीक है। आप जैसे भी उसको तुम के तरफ से दे दीजिए। ठीक है। थैंक यू। Apine kolo kami ni tek hoito jone kote. Ano pekia na kuya ano apa tu? Koro kacha. Mi tu tiko hoito ma, hoito ma. Kitamba aji yo. Tena kada kasta. Mayo. Aji yo chitan chitan kas ma ko dan lo kas yo. Au yo wai ka to ni chitan chitan. Don't help me when mushkil sa na aji ko. Duit paju teka nama nen kacho tane kapasa aga. Paro pasu ang. Dong ya keser ajo ma apa biasa. Ke hono ho apa pon jam lo siang dola. Hono apa keser teka. Ho itu kamu itu done pakai. Ke ba. Mbe mala adu kinyi no. Akpalungu niimi poisa che bila pel jula do pala aduna. No poisa no apa adu kinyi. Nang pia adu kinyi pala. Ngo la niimi pia adu pala ama chu a. Ngiika ajin Tagyo insi hospital si dotola. Awe dol mi kone no harum luka luka kone ta tagi nang yuma pa. Hocho ngo niimi iche kon poisa jajana ngo bila pel pala aduna. Jajana ngo lun. Ni bare ita bita make. Nang jai bare ita bila kima. Akpalungu tampa gaga pala iche kon te poisa iche bila sukka. Ni ben toku. Sita ni toku no. Ngo niimi bila kima la ke. No sita min walu ala. Sister, Sister, ini tadi apa? Oxygen, ni dah. Pulse dah aku mah ngok. Tagyo! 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 Ano ka dito? Tagyo! Mara! Aku ni Tagyo ni. Tagyo mo na ba? Ano ba kaya? Mami gini college admission pa Shillong ho intola. Jahan kuk le Yami ata Tagyo siniku lalu tum. Nita pa nang yini. Algo ni mio. Ni lalu ko tai ko tai henla kuma. Kolo no ngiimi help miine. Ata ja help makasti. Hojalo pa ngiiki di na ayama pa. Manager mo ngiimi meka meka la, ngiiki ude duko mepala kuma pa. Kolo ya le mo kapala la gula ngam poisa bito gula. Mo hempe te amara ma pa yo hospital awa ankle. Doctor ya last stage ku mala ke mala. Hala yo lutola hala nyata ke ujine kuna. Iniku iniku no him henkan hempa te kuma pa. Si atu life pun nita mana dachi ku, no him no aya pa datu kutka. Bilo chikam ba dati kuma pa. Ngo tara se siula ato me sro ku. Bilo chikam ba dati kumala. Ngo nem ka aya pa dala do ku. Des mo la dachi ku. Hojalo pa ngo arda pa Tagyo chika ajin kapa lahudu mas. Mo ngiika ai ni ja pa jus ni. Ngiika dude ngo Tagyo chitra hili la tu hempa hengan ke. Ai gorta. Oko to no ngiimi nimi kajila no ngiimi luto. Ndiga aji mi ji kajila luto le. Nina.